Bilem kidang ya itogo, ajak pela shishia agizüker. Kanga dang tanela nung saksalema temoatsü ngua asenoki ken tena arogo, maneni asenoki ano ken ka tentsü, ken number 36, ken number 36. Tsüngrem dang sentsüwangshi, ken number 36. Lapokra ajak külemi noktaker, asenoki iba ken atendi. Külemi sarasadem ka agir, asenoki maneni tekülemji akiyonga aotsü. Sarasadem nung bilemtettsü asoshi cancer patient ka Delhi nung oa agi radiation agidar, treatment agidagi, anungji sarasadem nung yariang ta iba osangji arua lir. Anungji asenoki la atemaji sarasademtsü. Iba den Tsüngremi ita pezü tashi asenok takok aser temoatsü ama nung anir arur ita pungu, pungububa anogo anabuba nung asenok jajar Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Iba ita asoshi ano Tsüngrem dang taochi tashi meshitsü. ABAM-i tang wara aser tensa asoshi sarasademtsü osang arogotem ajak dangi yoka lir. COVID-19 agi tonga aliba shirangertem parnok atema asenoki sarasademtsü. Tasür kibongtem nung Tsüngremer tesüneptsüba yokang ta shitsü. Aser shirnok frontline workers tem lir, parnok asoshi asenoki sarasademtsü. Anungji, item onüktemji amshia, aser ano asenoka külemi longjemer iba tekülem nung atenba aser shilem agiba ajanga, Tsüngremi asenok semdanga moatsütsü, külemi sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, onoki ne tenüng kanga dang asanger. Iba Deobar tajung anogo nai onok nem moatsüogo, ne tenüng kanga dang asanger. Tesüngtem mapang ka nung ne chirtem külemi longjemer na külemtsü mapang moatsüogo, ya asoshi ne tenüng asanger. Onoki na külemer, onoki na tushir, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kechiyong küm tenzüker ita pezü tashi, ne taochi aküm nung, temoatsü nung nai onok ania arogo, Kibuba ya asoshi ne tenüng asanger. Ita pungububa nung onok taküm aser kibongtem nai aniyoktsü nung ne tenüng asanger. Iba ita tenzüker jajayonga aodang, alima tetsübutsü warashira lendong timtem nungi nai onok kümzüka, Kibuba iba ita ya onok asoshi temoatsü ita ka kümdakja nai aniang ta ne dang mepishir. Kibuba taküm Tsüngrem, adianutsür shiba cancer treatment agia Delhi nung lir, Kibuba la asoshi sarasademer, iba mapang nung ne chirtemi la ne ket nung toktsür. La dak nai kongshiang aser nai anepjang. Kibuba iba timtem nungi nai la kümzükang ta ne dang sarasademer. COVID-19 ajanga Kibuba kwika tonger lir, ratama, tsübua, aoksa parnoki mebilemtsü. Saka ne dak tamang timla yur, kechi treatment agidagi ibaji ajanga parnok taneptsü angutsü asoshi onoki sarasademer. Frontline workers tem shirnoki bendanga agüja inyaker, Kibuba Tsüngrem nai parnok amshiangma. Parnok ajanga Kibuba Tsüngrem timtema aliba nüburtem yaridang, Kibuba nai parnok meyipa moajang. Kibuba Tsüngrem, koba wara tasashi lir, iba yagi taküm aika samadagi, tasür itoktsüba kinüngertem nem nai taochi tesüneptsüba agüjang ta ne dang mepishir. Kibuba Tsüngrem iba wara menashia, prokshia aoba, Kibuba joko anentsü asoshi onoki ne dang mepishir. Nüburtemi kümdanga alitsü, iba wara nungi jenbua alitsü asoshi pei sasa kümdanga alitsü, iba tangatetbaji nai agüjang. Aser shirnoki iba wara den rarar parnok Kibuba nai moaja amshiang ta ne dang sarasademer. Kibuba ne chirtemi maneni na külemdang nai onok moajangma. Ozü tesayuri ne o onok dangi bener arudang, Kibuba nai pa ajungketang aser nai pa ajanga onok moajang. Kibuba Yisu Khrista ket nung bendanga agüja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Taruba Deobarji Mother's Day lir, aser fellowship shia nung iba sentongji agitsü. Anungji iba anogo asoshi asenoki sarasadema atadi ta asüba ibaji ka shisemer. Iba den külemi asenok revival agitsü asoshi arogo calendar nung enoka lir. Saka tang wara tesashi aser aji menashia aoba agi lokti senteptsü majung nungji mapang tatsüka asoshi tenena atatsü. Ibaji dang masü saka arogo nung department balala nung sentongtem karbo agitsü asoshi approve süadokogo, aser ano kar agitsü asoshi calendar nung enoka lir. Saka approve süa aliba süang, melaa aliba süang, mesüra bangla ano agitsü sentong nung enoka aliba ajakji mapang tatsüka asoshi tenena atatsü. Tsüngremi mapang tajung ka bener arutsütsü, anungji item sentongtem ajakji mapang tajung nungji, nüburtem ajak temoatsüsa agitsü, asenoki sarasadema atadi ta asüba ibaji metetdaktsür. Langzütepa azüngba ken kaket tejaklen number T. Aser iba ya zünger külen tenla agizüktsü asoshi counsellor Moa pa dang asüngdanga atar. Langzütepa azüngba number T, chichiba temoatsü. Tanela nung anünga alirtem temoatsüba. Kechiaser kotak yimli parnok meyong. Shir ajemalurtem lir parnok temoatsüba, kechiaser parnoki alima senmang amangtsü. Shiri taochi mapa sayur parnok temoatsüba, kechiaser parnoki taochi angutsü. Shiri yimjung yanglur parnok temoatsüba, kechiaser parnok dang Tsüngrem chirtem ta ajatsü. Kodang nisungtemi ni asoshi nenok mezüngmeshia artsüdir, aser nenok rishikangshidir, aser nenok anema tiyazü agi tamajung ajak jembidir, idangji nenok temoatsüba. Tsüngrem o ajanga moajang. Temoatsü tenla aser ter shilem asenoki benentsü. Sarasademdi. Ajak peridaktsüsang kotaker Tsüngrem, ne tsüngdang sarasadema Kibuba amangba purtemi tenüngsang agüja, Kibuba nai moatsüba yimya balala nungi Kibuba sarasadema ne temeshi sabangi bener arudang, Kibuba dang Tsüngrem nai agizüktsü. Shirnoki pela süta nai moatsüba yimya balala nungi Kibuba ne tsüngdang sarasadema tenlaogo, parnok kija kibong taküm shia nai maneni moatsütsü ta onok tamang timla, aser iba ajanga ano ner wadang Kibuba ano parnoki tali awa wai nüktettsü nai parnok dang ano maneni moajang ta Oba ne tsüngdang mepir. Temeimba kotaker Tsüngrem, ter shilem aser temoatsü tenla, züsentepa tenla, anema yutsüba tenla, taneptsü agütsüba tenla, item ajunga sarasadema ne dangi bener arudang, Kibuba dang Tsüngrem nai agizükogo ta onok tamang timla. Nai moatsüba züngdanga Kibuba dang Tsüngrem ne tsüngdang tenlaba dang masü saka onok taküm rangben temulungjang tanela ajunga ne tsüngdang tenla agütsüteta, Kibuba ne tsüngdang takok rongnung tenteta ne tenüngsang ken tena, ne temoatsütem züngdangba takümtem sütettsü nai moajang ni ta. Item tenlatem ajunga ne temeshi sabang nung yutsür, nai agizüktsü tamang tulu nung bendanga agüja sarasademer, teti ne mulungdang süang. Amen. Asen tesayur Reverend Doctor Takatemjen, pai Tsüngrem o bena arua, sentep pai tembangtsü asoshi pa nem mapang agütsür. Ni meima aliba pastor aser amangba purtem koika tanep idaki külemi asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü, Tsüngrem külemtsü, aser pa o azüngtsü asoshi aitogo, Tsüngremi asenok ajak moajang ta sarasademer. Ni tanep azüngtsü lai shimtetbaji Tenüngsang Ken 127, aser ano iba denji yaritepba Tenüngsang Ken 128-ia, kasa onük indangji dang lir, aji asünung, Tenüngsang Ken ana, 127, aser 128 nungji ajemdaker, Tsüngrem o tatsüsa lemsatepa aotsü. Nenok koika kati Laishiba bena lir, lapoker kü den külemi azünga aotsü, koika kati Laishiba maben, jungjunga asenoki anga atatsü mepishir. Tongtibangsa iba lai ana nung ya, Tenüngsang Ken ana nung ya, Solomon, shibai iba ken zülu, Tenüngsang Ken 127-ji Solomoni zülu ta agüja lir. 128-jibo shibai zülu, ibaji zülua mali. Saka Solomoni ken aika dang zülu ta asenoki Mezüng Chubatem kaket nungji shia angutsü. 1005 pai zülu. Saka item kentem rongnungji, Tenüngsang Ken nungjibo ka ana dang lir. Tebilem nung Solomonji abijemtsü shin zülur tulutiba rongnung ka liasü, aser pai züluba abijemtsü shintemji asenoki lai nunga aika dang angur. Solomoni züluba abijemtsü shin ajak agi 3000 liasü ta Mezüng Chubatem kaket nungji asenoki shia angutsü. Tenüngsang Ken 127, Solomon ken. Tsüngremi dang kibong moatsür. Iba onük nungji iba ken ya zülua lir. Teti asenoki azünga aliba ken ka lir. Kibubai kiji meyanglura, iba kisürtem amajok nung bilemer. Kibubai kiji meyanglura, iba kisürtem amajok nung bilemer. Kibubai yimtiji nüka melira, tanükerji amajok dang nüka alir. Nenok amajok nung yakta shishir, aser kanga menua anisüngzük agir. Aser bilema züsentetba amtsük achir. Kechiyong yamaji pai pa meimba nem mejanga alidang agütsür. Angang, chirnurji Kibuba nungi anguba senmang lir. Aser nü menden nungi tejangji pa sempet lir. Temeranger nisung ket nung lijakjang ama, yamaji atura mapang asoba chirnur lir. Nisung shiba lijakjang pongdang sünga lir, tepelatsü. Kodang parnoki parnok tsükchirtem den sengküm nung jembidir, parnok maksa malitsü. Aji Tenüngsang Ken 127. 128 nungji yamai azünger, kasa onük, nisung shia shibai Kibuba tsüngken tsübur, shibai pa lenmang nung jajar pa tepelatsü. Kechiyong, ne ket agi züsentetba nai achitsü. Na tepelatsü alitsü, aser ne den junga alitsü. Ne kidang kilong nung ne kinungtsüji tejanga dangba tsükmenatsü tong ama alitsü. Ne chirtem ne langpang meketa olive süngdong ama alitsü. Ajiang, Kibuba tsüngken tsübuba nisungji yamaji alitsü. Kibubai Zion nungi na moatsütsü. Aser na arishi ta piyong, nai Jerusalem ajungtsü reprangangma. Hau, nai ne chirtem chirnur angutsü, Israel dak yimjung liangma. Sarasademdi. Temeimba Kibur taküm Tsüngrem, tanep iba mapang tajung nai onoktem bena arutsüogo, anungji tang mapang tatsüka asoshi idaki aita alirtem külemi Laishiba lapoker onoki shisadanga aodang. Aser koinaka idaki aita mali saka television ajanga iba sentep nung shilem agidang, onok ajak ne Tanelai aoa banga nüka liang, aser onok temulung elen eleni memeyiptsü saka ne o nung onoki rangloker, ne mulung, ne o nung onoki temulung tena, item ne otem ya angatettsü, merangtsü, nai onok yariang ta item ajak Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungsang. Amen. Tang, pastor bai metetdaktsüba ama taruba Deobarji, Mother's Day. Aser arogo calendar nung aliba hisap nung, iba sülenji, Christian Home Week. Aser iba sülenji, iba mapang ka nungji revival agitsüba liasü, arogo indi revival, iba nungji metetdaktsüogo. Aser iba sülenji, June ita nungji asenoki Father's Day amunger. Anungji May aser June ita ya, ni ashitsü agi asenok tamangertem ajaki asenok kibong dak rangloktsüba, aser kibong indang tali sarasadema bushitsüba, aser angatettsüba mapang ka südaktsüdi ta tamasa ibaji ni ayongzükner. Anungji arua aliba Mother's Day saka, Father's Day saka, aser koba Christian Home Week lir. Iba nungji yarisema, tanü ni idaki Tenüngsang Ken ana, 127 aser 128 ji bushidangner. Iba ya asenoki teti azünger tongtibangsa pastortemi ki meshitettsüba mapang nung iba lai nungi azünger aser sarasademtsür ajaki angashidangba Tenüngsang Ken ka lir. Saka ni ashitsü agi iba ken nung ya theology aika dang lir. 127 aser 128 nungji theology kanga dang tarok tena lir. Tanü asenoki ken atenbatem nung ya theology aika dang lir o ya. Ken ya züba züba dang atener masü, ken ya züba züba dang zülur masü, saka iba ya ken shia jagi kodak indang tanep atenba ama, kodak nung nüksü mali, kodak indang dang, kodak nung rangloker züluba ta ken balala balala ajak jagi omen ka, onük ka indang jembir. Ta asüba amaji idaki, Tenüngsang Ken 127 aser 128 jagi kibong indang jembir. Saka kibong indangji dang rasa ashiashi Tenüngsang Ken züluri shinabajibo mapa asem indang pai jembir. Iba indangji tekong 1, 2, Tenüngsang Ken 127:1-2 nungji shia angutsü. Kibubai kechi ata shir? Kiji yanglur. Mezüngbuba mapaji, ki yangluba mapa, iba indangji Tenüngsang Ken zülur jagi jembir. Tanabuba nung Tenüngsang Ken züluri jembibaji, yimti nüka aliba mapa, security, defence, na? Defence. Jangratem züka iba onok defence indangba ya jembi süra mangla. Tanü 21st century tensa apir asenoki jembi süra mangla. Yimti nüka aliba kin ka kümzüka ayutsü asoshi, India nunger saka, European nunger saka, American nunger saka, sensa sen indoka iba defence, yimti nüka aliba nungji, mapangsa mapang indoka, sensa sen indoka inyaker. Ta asenoki kanga dang tongtibang mapa ka, asenok aküm lir asoshi. Aküm lir inyakba, kanga dang tongtibang mapa kaji, yimti nüka aliba mapaji lir. Mezüngbuba nung ki yangluba. Tanabuba nung yimti nüka aliba aser tasembuba nungji idaki ashir. Tasembuba nungji chiyongtsü atema inyakba. Ibaji kendang ranglok nungbo mangur. Nia. Aji antepen ta semen ranglok ora, züngjen nang zünger sür nung. Tapu ana, tekong 2 nungji bilema azü sentetba amtsük indang idaki jembir. Bilema azü sentetba amtsük. Anung tetezü chiyongtsü atema mapa inyakba. Na? Aji koda tongtibang. Chiyongtsü atema, asenok ya mapa inyak arulo office nung mapa inyakba ya. Chiyongtsü atema, alu yimer atema, alu nung mapa inyaka aru to. Anungji chiyongtsü atemaji taküm alir asenok. Tepok atema taküm alir ta külenbo ashitsü koka lir. Tongtibang mapa dong asem. Chiyongtsü atema mapa inyakba. Tanabuba nung yimti naka aliba mapa aser kiujen asüba mapa. Iba nungji kibong yangluba jia densema lir. Building yangluba indang dang jembir masü, sentep ki ama building tulu tulu yangluba indang dang jembir masü, saka ki asüba ta iba onük nungji kibong yangluba indanga Tenüngsang Ken zülur jagi jembir. Iba indangji asenoki züngyonga süra bangla tekong 3 nung jagi Tenüngsang Ken zülur jagi shia angutsü. Ta asünungji tongtibang mapa asem. Aser iba rongnungji, tanep asenoki mapang tera indoka jembitsübaji, tanga indangji toktsür kibong yangerba indangji asenoki jembia aoner. Idaki tanep timba ka asenok, kibong akümertem, aser taintem, tantsür tamburtem dang lir. Ta lanurbo keta mangur to, aji keya masü. Ka ana dang mena lir südi. Saka iba Lai O ya tsüraburtemi dang angatettsüba masü, saka iba ya lanurtem, asenok chirnurtem koi naka lir, samji samnurtem koi naka lir, asenok ya junga angatettsü nüngdaker. Ta asünungji, ni tanep o tatsü agi iba kibong yangerba indangji jembia aoner. Mezüngbubaji mapa asem indang jembir ta shiogo, tanabuba nung Tenüngsang Ken 127 nungji tanurtemji Kibuba senmang lir ta asenoki shia angur. Ya Tsüngremer sempet. Saka Tsüngremi agütsüba tanurtem jagi tsürabur nem konang aser tetushi bener marutsüdang. Tamasa parnokji asenok tsüraburtemi tongtibangsa paimi anitettsüla mesüra bangla mesütettsüla. Tanur ka indangji idaki Tenüngsang Ken anaprongla nungji temetemdangba noksa ana amshia tanurtem indangji ken zülur jagi shia lir. Anungji tanep asenoki tongtibangsa iba indangji reprangdangner, mezüngbuba nung tanurtemji lijakjang ama ta shia lir. Arrows, lijakjang, na? Tanü asüngbo lijakjangji kangabo mamshir, saka sports bo lir ya, archery. Olympics nung, kanga dang tongtibang sports kaji archery. Archery. Alemlibo lijakjangji rara nung amshiba hatiar. Kanga dang tulu, kanga dang tongtibang hatiar ka liasü. Aser tanü mamshia kasa lijakjangji kechi ibaji asenok timba kati angashia lir aser meteta lir. Lai O nungji tanurtemji lijakjang ama ta züluba nungji agi asenoki tanur indangji kechi angateter süra bangla, tanurji lijakjang amai mesüteta intetdaktsür parnokji yoktsüla. Parnok lijakjang ka ama parnoki target nungji kongshitsüla. Koba nükjidong ka yur asenoki lijakjang yoker, iba nükjidong, koba target lir, iba nungji oa agi lijakjang jagi akatsüla. Ta asünungji, kechi koda lijakjang yanglurtemi, lijakjangji indang indanga süng mesüra bangla ao agi nateter, aser talak nungji lung mesüra bangla merang inoker, jungjunga lener külen lijakjangji yoker. Iba amaji tanü asenok tsüraburtemi lijakjangji renemtsüla. Lijakjangji renemtsüla, yanglutsüla. Aser iba lijakjangji yoktsüla. Kechiba süra bangla tanü asenok lanurtem, tanurtem saka, taintem saka, rara ka nung asenok tanü nokdaka lir. Aser iba raraji kechi süra bangla tamang yimli aser tesangwa yimli ana tsüngda nung raraba. Anungji iba rara nungji lanurtem aser tanurtemi shilem agitsü asoshi lijakjangji shirnoki renemtsütsüla, lijakjangji shirnoki anepalutsüla süra bangla, lijakjangji tsürabur asenok tsüraburtemi yanglur yoktsüla. Lijakjangji indang indanga anebalua meyanglura shikarir jagi, mesüra rarai aosang jagi pa nükjidongji metongtettsü. Tsükchirji makoktsü. Anungji tanü asen tanurtemji chira chira kümdakja anitettsü nüngdaker. Kechira kümdaktsüla. Asen tanurtemji shibai chiradaktsür süra tongtibangsa tsüraburtemi chiradaktsütsüla. Tsüraburtemi iba chiradaktsüba mapa nungji shilem magira, tatem nung, ner kibong nükjidong, ner kibong target ji metongtettsü. Tenüngsang ken züluri shinabaji kibongji tsüraburi dangbo meyanglur. Saka kibong ka yanglutsü asoshi, tanurtem ya mapaji inyaktsüla. Tanurtem ya haihaora agütsüla. Aser parnok kanga dang tanur asüdang nungi kibong yangluba mapa tulu nungji shilem agidaktsütsüla. Jembia aruba ama, tanü asenok tesangwa aser tamang tsüngda raraba tulu ka nung nokdaka lir. Tamang mapatem kokteta tesangwa chir kaka kümdaktsütsübaji tsürabur khuret asütsüla. Iba rara nung shilem agitsü atema tanü kibongtemi inyaktsüba tongtibangtiba mapa kaji lijakjang shia koba leni odaktsüner. Koba leni akatsü, ileni akatsü asü, ileni akatsü asü, ileni akatsü ibaji meteta tsüraburtemi azüktsüla, tsüraburtemi yanglutsüla. Ya atalokdaktsütsü atema tamasa tsüraburtemi kibong ka nükjidongji target ji kechi aji junga metettsü nüngdaker. Ni iba indang ya family seminar alidangbo teti jembir, saka iba ama tekülem senep nungbo jembia maru ta bilemer. Kibong shia nung vision statement, mission statement koda asenok arogo nung, mesüra bangla institution nung, asenoki asen institution atema koba vision statement zülur ayur, koba mission statement zülur ayur. Arogotemi koda, arogoi item ya tongtettsüla ta aser vision statement mangdang, arogo mangdangji ya ta aser mesüra college, Jubilee Memorial College ta shidaki. College mangdangji ya, küm 50 tsüngda nung, Jubilee Memorial College iba mangdang yabo tongtettsüla ta vision statement ji zülur. Ibaji tongtettsü atema mapa inyakba dangji, kechi mapa sa inyaker, iba mapa inyakba indang züluba dangji mission statement ta ajar. Mission statement. Vision ka lir, mangdang ka lir, pongmang ka lir. Saka ibaji atema dang sarasademer odang lira bangla matongtsü. Saka koba tebilemba tajung ka lir, mangdang tajung ka lir. Ibaji jungjunga temulungjang nung ayutsü, ibaji jungjunga zülua yur külen. Iba atemaji mapa inyaktsüla. Arogoi iba atemaji mapa inyaktsüla. Mesüra bangla college ka süra bangla, mesüra school ka süra bangla, school-i iba nükjidongji, mangdangji tongtettsü atema mapa inyaktsüla. Iba mapa inyakba dangji mission ta ajar, mission statement. Ozü teloki, ozü mangdang ya tongtettsü atema onoki ya inyaktsü ta zülua ayuba mission statement. Ta asüba amaji, tanü Khristan kibongtem aika nung vision statement zülua lir. Nenoki aji hao ta agizüker südi. Tanü tashi asenoki iba mangdangji zülua, ozü kibong yagi küm 30 tsüngda nung, iba mangdang ya tongtettsü atema, jala jabasotemi, tetsü aser tebui külemi mapa inyaktsüla ta mangdang statement ji zülur, tsürabur dang masü saka jala jabasotemi külemi tsürabur den iba nükjidongji tongtettsü atema mapaji inyaktsüla. Ibaji tongtibangsa tanü asenok lanu asensotem nenok kibong kümer dagi koi na ka lir. Nenok ibo ibaji joko mezülui lira bangla ibaji zülua. Iba amaji kibongji joko anitsüla. Onok ama joko, tantsür tambur ta shidi. Kechiba sangla joko semchir lir. Onok ya joko semchir lir. Anungji onok jala nula jala jabasotem training asüba mapangbo joko tema doker ya. Semchir rangtsüba dang to. Semchir atema inyaktsüba dang to. Joko jala jabasotemji tain küma oa doker, parnok settle süa doker. Tsüraburi mapang ka tashi dang tanurji anepalutsü asüngdo. Iba sülenjibo parnok aotsüba lenmang nungji aotsüla ta lir. Ta asünungji asenok mapa temer, tang ya joko parnoki, parnok küm lir tenem ta küma doker. Süra bangla parnoki ai bener bangla ji tsürabur tai masü. Parnok tai, parnok tashi maitba agi, parnok laur, parnoki tamakok angur ta lir. Ta asünungji, kibong ka yanglutsü atemaji, kechi ta shir, tongtibang tima dagi tetenzük nungji otem agi tenzüker iba Tenüngsang Ken 127 ya. Otemjibo tatem nung agütsü ang na. Nia tanübia otem kabo agütsüba renemer o. Südi to, mena metsü jembir, tatem nung otemji agütsü ang to. Saka Tenüngsang Ken 127 nungjibo otem agi tenzüker. Otem. Foregone conclusion. Tetenzük nungi conclusion ji ka adoker. Aser ibaji kechi süra bangla, Tsüngrem medenra, ya mesütettsü. Ya mesütettsü. Ya mesütettsü. Mapa asem indangji jembir. Tsüngrem medenra bangla kiji meyanglutettsü. Tsüngrem medenra bangla yimtiji nüka melitettsü. Tsüngrem medenra bangla chiyongtsü tepok atema kechi mapasa inyaker, iba nungji tamakok angutsü ta shia lir. Ta asünungji, asenok Khristan kibongtemi iba tangatetba nungji, asen kibongtem atema, asen jala nulatem atema, sarasadema, Tsüngrem tendaktsür külen, tang koba asenoki mangdang ka yur. Iba atemaji inyakra bangla, kechiba asenoki tamakok angutsü? Tatem nung Tsüngrem asenok den dena lira bangla, asenoki asenok nükjidong aser asenok mangdangji tongtettsü. Tanabuba idaki temmetemdangba imagery. Tanurji kechi ibaji rasa ashitsü atema noksa ka amshibaji kechi süra bangla, Tenüngsang Ken 128 nungji agüja lir. Tenüngsang Ken 128 idakji. Tekong 3 nungji. Tenüngsang Ken 128 tekong 3 nungji. Iba nungji shia lir. Tanurtemji olive süngsem lanu adok ama. Tanurtemji lijakjang ama, mezüngbuba nung. Tanabuba nung, tanurtemji olive süngsem lanu adok ama. Olive süngdong ama ta masü. Asenok Ao nung meyipba nungji olive süngdong ta lir. Saka olive süngdongji tain ang to naji. Saka idaki shitakba Lai nung shia alibaji olive süngsem, shoot, olive shoot lanu, shoot lanu süngsem, tu lanu. Kanga dang tender, anak anaker, kongshira bangla koksa adoktsü, süngsemji amaji ado, süngsem lanu adokbaji na. Nenok tetsürtem yang tajungba metet naru anepalur. Nenok aikati tsünüsem mungtsü tsünür. Ta asünungji süngsem lanu indangji tetsürtem yang temetetba. Ibaji mesüka olive süngsem lanu adok ama tanurtemji lir, tender. Kanga dang kümdanga anepalutsüla. Kümdanga tanurji anepalu mesütetra bangla kosüktsü. Raksa adoktsü. Aji koda. Lai o nungji kanga dang jangja jangja tanur indangji agütsütsü merangba asenoki angur. Parnok kanga dang raksatsü temela asünungji, lanu asünungji, tanurtemji kümdanga anepalutsüla. Kechiyong kodang tain kümdir parnok nüngdak akaba olive süngdong ama tejang tangtsüba süngdong kaka asütsü. Tsürabur tambur tantsür akümdang, item chirnurtem jagi tsüraburtem nungitsü. Na? Aser tsüraburtem kümzüktsü. Saka tsürabur aika, senior citizen aika, aonunga memejang ado. Iba town nungbo malitsü akok. Saka yamala senior citizen, tsüraburtem aika dang lir. Kechiba mejanga maor süra bangla, jala jabasotemi tashi mangar. Parnok aotsüba lenmang nungji maor ta asüba agi, senior citizen, retired bo sa adok, retire sür külena jala jabasotem atema mapa inyakba, asenoki tsürabur aika dang angur. Anungji iba tia jagi asenok lanurtem, tsüraburtem maitsüla. Kanga dang asenoki kümdanga lanurtemji, tanurtemji sayutsüla, anepalutsüla. Aji oda süra bangla, parnoki asenok atema tesülen konang aser tetushi bener arutsü aser tsüraburtem atema ka item tanurtemji security. Parnoki asenok kümzüktsü. Parnoki asenok nungitsü ta lir. Tatemsang ni iba o ya dang ni tokong 5, 6 nungji, share tümner, Tenüngsang Ken 128 nungji. Tokong 5 aser tokong 6 nungji Zion indang shia lir. Kibubai Zion nungi na moatsütsü. Zion süra bangla ya Jerusalem nung tenem tilaka lir. Iba dangji Zion tenem ta ajar. Jerusalem yimti nung. Zion. Laishiba nung Zion, Zion, Zion ta alibaji iba tenem tilaka dangji ashiba lir. Aser iba tenembaji Tsüngrem alidak ta Yihuda nungeri amanga benshia aru. Anungji idakia lai nungji ashir, Kibubai Zion nungi na moatsütsü. Tanü Aor Naga nungertem, asenok India nungertem, bendangertem, America nunger asang, asenok Zion nungji malirji. Asenok atemabo Zion ta asüba ya arogo. Aji ado. Asenok atemabo Zion ta asübaji, Zion leni odar ta tener na. Koda, Zion motettsü do. Saka Zion leni odar, onok tenla kidangi odar Tsüngrem külemtsü asoshi. Onok Zion leni aor, kechiba süra bangla Zion nungji temoatsü lir ta asüba. Tsüngremer temoatsüji Zion tenem nungi arutsü. Tsüngremer temoatsüji kong nungi arutsü? Arogo nungi arutsü. Iba ya kanga dang theological. Anungji idaki Tenüngsang Ken zülur jagi, odanga oti otia rasa mashir dang ashi, kibongtemji Zion ji agi arutsüla. Kibongtemji Zion ji agi aru nungdang, Tsüngremer temoatsüji agizüktsü. Ibaji asenoki temulung jang nung yudi. Ni bilemdanga ogo ta süa. Arogo nung matenba kibongtem nungi adokba jala jabasotemi tanü alima nung leader ama alima anishiba yabo nibo ngua maru. Saka tanü alima nung, tanishir asang, sayutsüngirtem asang, doctortem asang, engineertem asang, kechisa adoker item ya, kobala kibong nungi adok süra bangla, Zion den sendaktepa aliba kibongtem nungi adokba jala jabasotem lir. Aji ken jungjunga bilemdang. Aolima dang ya jungjunga ken bilemdang. Aolima nung arogo noklang ka ser shiko rokur ta. Yimsüng yamaji noklang ka ser rokur neter ta aor. Yimsüng shiaji ken reprangdang. Yimsüng nung takatibatem ya. Yimsüng nung kanga dang influential. Yimsüng nung kanga dang mapa mera kata inyakertem ya shirsa ta ken study südang. Ner yimsüng nunga, ozü yimsüng nunga. Bushidanga, bushidanga ora bangla, bushitettsü. Terabaji kechi? Asenok Aor yimsüng timba ka nung, mesüra bangla ajak nung na shidi. Temoatsü arubaji, temoatsü agizükba kibongtemji shirsa bangla, tamasa Khrista osang agizükertem nungi jakzükba jala nulatem, jala jabasotem, semchi semnurtemi Tsüngremer temoatsüji agizüka lir. Aser aji oda temoatsüji generation asem dang masü, Laishiba nung shia aliba amaji. Saka generation terok, generation tuku, generation 12 ta odar. Generation asemji ne tsürabur temoatsü nai agizüktsü ko, na junga lir bangla ano ner chir ya generation asem atema agizüktsü ko. Tanen maka. Iba indangji asenoki talangka jembia aotsübaji mapangi memelar. Saka idaki Lai nung shinübaji, kibongtemji Zion denji, arogo denji sendaktepa ali nungang, Tsüngremer temoatsüji arutsü. Aji asünung asenok arogo ya inyaktsü, kibongtem atema, saka kibongtem ya arogo dangi arutsü. Aji oda sangla Tsüngremer temoatsüji asenoki arogo nungjagi agizüktsü. Anungji kibong shiaji, Tsüngremer temoatsü agizüker asenok kija kija masü, saka külemi longjema arogo nung alitsü. Aser asenoki yamaji arogo nung aliba ajanga ano kechi ta shir daki, tatemsa daki tekong 6 nungji, Israel dak yimjung. Kibong ka ana, kibong 10, 20, 30 külemi longjemer aliba jagi alima nung yimjung, alima nung tesünep, aser alima dangi Tsüngremer temoatsüji arur. Saka kodang kibongtemji longjema meli lir, kibongtemi kodang Tsüngremer lenmang nung mejaja lir, idangji Tsüngremer temoatsü melena, asenoki Tsüngremer terasaba jang agizüktsü. Aji asünung tatem nung asenoki tali, asenok kibongtem ken reprangshidi, aser tanü asenok kibongtem koba jenjang nung lir, ibaji asenoki asadanga, Tsüngrem dang yaotsü, Tsüngrem külemtsü, Tsüngrem tenzüktsü asoshi kibongtem ayongzüker. Tsüngremi iba o ajanga asenok moajang. Külemi sarasadem mapang ka agidi. Telok ken kecha asenoki metenli, saka sarasadem, telok sarasadem mapang ka agir külen, tatemsa koba ken atener, asenoki iba kenji sarasadem atener senshitsü. Anungji nai ne nüngdak meteta lir, ner kibong nüngdak meteta lir, ner jala jabasotem nüngdak meteta lir, parnok atema sarasademtsüdi. Tanabuba nung asenoki Zion, asenok aliba arogo, iba ya kibong aina ka atema aser idaki arogo nung tenzükertem, pastor ya anir, parnok toklang tenzükertem koi naka lir, parnok kibongtem asoshi sarasademtsüdi. Parnok ajanga Tsüngremer temoatsüji asenok dangi arutsü asoshi, Tsüngremi item kibongtem nung mapa inyakang ta onük anaji, asenok kibongtem asoshi aser arogo atema aser arogo nung tenzükertem atema Tsüngremer temoatsü asoshi külemi ola adoka sarasademdi. Temeimba Kibur taküm Tsüngrem, tanep iba mapang tajung nai onoktem bener arutsü nung nenem tenüngsang agütsür. Tanep onoki koba ne o zünga, kibongtem aser jala jabasotem indang koba Tenüngsang ka nung shia lir, iba indangji angashitsü angazüktsü nai mapang tajung moatsü nung onoki ne tenüng sanger. Onok dangi aruba temoatsütem ajak arogo ajanga lir. Aji asünung onoki arogo nung alirtem, pastor ya lir, toklang tenzükertem, item kibongtem asoshia sarasademtsüdang, tanep Kibuba nai onok aniang, nai onok yariang. Tongtibangsa arua aliba hoptatem, kong onoki kibongtem indang jembitsü lir, kong onoki tetsütem indang, tebutem indang shisadangtsü lir, item anogotem ya, item Deobartem, item sentongtem ajanga nai onok moajang. Yisu tenüng nung sarasademer. Amen. Temeimba Kibur taküm Tsüngrem, iba mapang tajung nai moatsü, onok nem ne o angashitsü asoshi nai mapang tajung agütsü nung nenem tenüngsang agüja. Onok idak nungi senshia alidanga, Kibuba maneni nai Khristan kibongtem ajak nüka liang aser tongtibangsa iba arogo, koba nungi onoki ne temoatsütem agizüker. Idaki aliba arogo tenzükertem, pastor, poneni anir, toklang tenzükertem, parnok koi naka lir, parnok asoshi onoki sarasademtsüdang, kodak tenyar arua, item kibongtem nung nai mapa tulu inyaka parnok nüka moajang. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungsang. Amen.